Ibe tingchua i lungtapenme ne nemai ’ncheukeu zie 17 rimai gu Marasam News kedei rinsa zieme kune pungwang gai de lei. North Korea kedei ne zinai ’ncheukeu zie 16 bamai ge herarit peluî ’nchetbe chilakbe herarit kahame ki kune gastrointestinal disease penui kedei tingrun nami keumbia South Hwanghae Province ge rapet che la lei ze sa lei. Aipau peluî ’nchetbe chilakbe herarit rapetbe ze North Korea kedei ge henai kakge COVID-19 rarit rapetbe du ’nggi ze ’nggi loi mak che bambe ge de lei. Korean Central News Agency ne marasam pau gai ze aipau peluî ’nchetbe lakbe herarit rapetbe zene mina misongga ze ’nra ze tesi'nruibe herarit cholera, kakahaibe gene ’ndetbe pe ’nra ze typhoid zai hezai katesibe herarit dysentery du ’nzuabi lei kane chuna riâ changbe aipau herarit riamwangbe zi ’nchetbe lak la lei kane aipau herarit rapetbe ’nrabe tak acute enteric epidemics kecheu ku lei ze sa lei. Tingrun nami keumbia ge bambe namdi South Eastern Haeju City gu official ne sa ze North Korea kedei gu supreme leaders hulang dilang zai rezie teipeu Kim Jong Un ne peki kelak hangge reheu rei kepat kaibe aipau herarit peluî ’nchetbe chilakbe herarit tu ’nggi ra reheu zai observers mâ kanchet che pieme ramme ne sa ze aipau enteric epidemics ze herarit labe ze tesi'nruibe herarit cholera, kakahaibe gene ’ndetbe pe ’nra typhoid zai hezai katesibe herarit dysentery du ’nzuabi lei zaine aize merikpui ne ketew kesak nai hedui kababe gene heziemmena tage herarit pung ra tat ra num lei ze sa lei. Korean Central News Agency ne marasam pau gai ze aipau herarit peluî ’nchetbe chilakbe herarit riamwangbe gene North Korea kedei ge kanra ze bamme ziemmena million 26 rian ra ze la lei zai herarit gene ’nra ze chai dime heziemmena riaksena ze kechum chai di lei ze sa lei. Russia kedei ne Ukraine kedei sugut ze herei tegut ze bambe zinai ’ncheukeu zie 16 bamai ge tingnai mipui 113 chang di de lei chige Russia sipai ne Ukraine namdi sugut ze herei tegut bambe pethâu dibe ramme ranglia gai rai ra de lei. France kedei gu rezie teipeu President Emmanuel Macron, Germany kedei gu baudipei Chancellor Olaf Scholz nai Italian Prime Minister Mario Draghi aime baudipei kechum ne zinai ’ncheukeu zie 16 bamai ge Ukraine capital namdi Kyiv ge wangchang gai la lei ze Agence France Presse ne marasam pau gai de lei. Nai'nsangne rasam rabe kau journalist ne France kedei gu rezie teipeu President Emmanuel Macron du neu ze kautewbei ze pa Ukraine namdi wang gu lau ze kaneube hige Emmanuel Macron ne journalist du ’mpau kakai ze European kedei desi benai lung hegei tenaibe hangge sam kela pung ra tat gu lei ze sa lei. Media ramme ne sa ze aime kedei reidei di kechum gu baudipei kechum ne Ukraine kedei ’ngkia tat kaibe ze Russia kedei ne Ukraine kedei kena keu zing kamedai ge Russia sipai dung ne Ukraine namdi ramme sugut ze herei tegut lube chang railangbe tew ze ’ngkia wang gai ri de lei ze sa lei zai aime kedei reidei di France, Germany nai Italy gu baudipei mina hangchum ne Ukraine kedei gu baudipei President Volodymyr Zelensky du hedau ze deudam sam gai gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai rai i lei, aime kedei reidei di kechum gu baudipei ne Ukraine kedei ’ngkia wangbe ze Ukrainian kedei ne European Union ge official member mina hangkat chang him ra tew ze bambe ge de lei. France kedei gu rezie teipeu President Emmanuel Macron ne sa ze penui mina hangchum ne Ukraine kedei ’ngkia gutbe ze Ukraine kedei tei'nsap kabe tewliabe zai chuna rehei hangge zai pechâng lunghang rabe rehei hangge lei ze sa lei. Chuna pemi liapat ze bampeu ze Romanian kedei gu rezie teipeu President Klaus Iohannis ne zinai ’ncheukeu zie 16 bamai ge Ukraine namdi Kyiv ge wangchang gai ze European Union gu baudipei mina hangchum pham tew'nsam gaibe de lei. Romanian kedei gu rezie teipeu President Klaus Iohannis ne pe gu Twitter ge rau gai ze pa ne Ukraine kedei ’ngkia wangbe ze Ukrainian kedei du tei'nsap benai samkat leukat biang gabe tewlia gabe zai Russia kedei ne penui taksia ze bambe saura nang lei ze Twitter ge tweet tew gai de lei. Zai akat ne Russia kedei nai American kedei kakge chuna â ’ntaku benai mâ du gabe zero ge la lei ze Kremlin spokesperson, Russia kedei kelei samsabepeu Dmitry Peskov ne news agency tage rangchi chiak kai de lei. Kremlin spokesperson, Russia kedei kelei ge samsabepeu Dmitry Peskov ne sa ze chuna riâ changbe Russia kedei ne United States kedei kakge pemi pat pe bung gene kekat ze ngau ze ’mpau kangsambe du ga lei ze sa lei. Manipur State Transport ne danai ’ncheukeu zi 13 mai ge haimena tage sandu pat kai ze bus gari dibe public transport gu service leine zai Manipur State Transport, MST bus nai private bus gu service ramme leine 100% concession mipungchu kanime zai miram riâ changlakbe Person with Disability, PWD hangge bus gari dibe lungge chu ra ngagaibe tew ze pemi lu mak ku lei ze sa lei. Aize Manipur State Transport Director Nivedita Lairenlakpam ne haimna tage chilia gai ze mipum chu kanime hangge ngagaibe tew ze gari dibe bus lungge pemi lu mak ze gari chu ra peichi gaibe ze Ministry of Road Transport and Highway, Government of India ne samriakeu gaibe pheu gai ze Secretariat of State Transport hangge tewpat ra hang rang gai de lei ze sa lei. Manipur State Transport, Manipur kedei ge meru makchai heziemmena ramme je pebâm kechâm kechâm pungruatepat tedeu ge kaherei ze timchak kaime bau ne chilia gai ze public transport gu bus service Manipur kedei lungge bambe gari dibe leine 100% concession pepum chu kanime hangge ngagaibe tew ze gari dibe lungge chu ra pemi lu mak ku lei ze sa lei. Kane penui pum chu kanime ne penui gu certificate reuki ne penui pum miram ria changlak de lei ze certified tew gaibe zai penui pum 40% ria chu kanime hang lei zai aige penui pum chu kanime du ngau lu ze mbei kansam hangge 50% concession pemi tun cham gai ra nang lei ze gari dibe kakreipeu nai handyman tage rang gai de lei. Alkem Pharmaceutical Company reheu pezat kechâm kechâmbe kateleupe mbe bau gu bus gari dibe danai ncheukeu zi 13 mai ge aipau Alkem Pharmaceutical Company ge mâtâtew hi ze bamme heziemmena hang himreu ze kena 32 employees tu penui ki mâtâtew lu ze pungtatbe hi ge Sarmadun, South Sikkim ge loket ne suipat ze tingmui kunta 10 ze katpi ge bus gari dibe pei ge tingdu dibe himlua gene ngaikeu gai ze Alkem Pharmaceutical Company gu senior technician kechîngme tingkum 57peu du techat ni lei zai mina hangchum kahazam lei ze sa lei. Aipau loket ne suipatbe hi gene chai dipeu ze Bhakti Ram Sunuwar pa tingkum 57peu lei, pa ze Gorubathan kacheube bam West Bengal gene lei zai pa ne Alkem Pharmaceutical Company reheu teleupepe pezat kechâm kechâm teleupepe company ge senior technician tingkum changna ze sena kum gene aipau company ge mâtâtew ze bampeu de lei ze sa lei. Alkem Pharmaceutical Company ne sa ze penui gu company ne Sunuwar ki hangge ex gratia kechak rangkâng tew nsia dibe mi nai tew ngga de mi peirui gebe tew ze kechak rangkâng lak rui mengeu zai lang kai riapeu gu lei zai keda kedabe tew ra kenangbe du teguai kam gu lei ze sa lei. East Sikkim tingnai mikpenbia Sikkim ge danai ncheukeu zi 13 mai ge hemei meikeu ze mina hang teset tu hemei ne meinam nibe ge Indian Army sipai ne nripat kai lei ze sorkari ki ge mâtâtewme ne sa lei. Sorkari ki gu mâtâtewme ne sa ze Black Cat Division sipai dung ne hemei meikeube bamme paktat ze kulube lung ge aime hemei ne meinam nime heziemmena de nripat kai lei kane mina hangkat â reu ki gene chai rai di lei ze sa lei. Sam peichi gaibe Zeme Music Association Nagaland ne haimena du lungsang singbe ne kiam ze wang rabe ncheukeu zi 21 dam mai ge Zeme Music Association Nagaland lepat kabe tariam nai World Music Day kedeirei dei dime ne heleu ku nai nra ku ibe du ning keru gabe tingmik ge Zeme Music Association Nagaland ne anui Zeme Nagaland ge bambe leine du kiam gai ze mi tâ ka'nchakbe sau gai lu ze mi haimena ne aipau tariam ge wang gai ze kezau gai ra kiam gai de lei. Pebâm ze Jalukie Town Square zai aipau tariam ze tinggi kunta 6 gene tatkeu gu lei ze Andrew Dishwang, Organizing Secretary, Zeme Music Association Nagaland ne sa lei. Zai aipau tariam kangge anui Zeme leutewchibe band kechâm kechâmbe penui band ji tew ze Corner Light Singers, Eco Periods, Panic Station, The Reels ne leu perimba ibe ramme teluia gai gu lei zai musical piece ze Keriachi i le Rangkau nai Haisiwang Dishwang ne teluia gai gu lei ze sa lei. Zai soloist anui Zeme leutewchibe ge penui ji te kesang ze bamme ramme ne penui suiyibe tew ze leu ruak ibe teluia gai gu lei ze sa lei zai penui ji rang gai ra de lei. Ndia chi le, Ipung Wangbe, Itingbam le Hewang, Kichudau le, Reguilu le, Hungchi le Neume, Kiwaba le, Hechitui le, Puram i le, Machinggo le, Suiyipeu le Meru, Helibui le Neume, Inteu le, Chipeu le Neume, Chimi le nai Ikuda le Neume. Zai Namkiutei, Ikamgong, Bamsi le, Puriadi, Pungringbe, Kipeu le, Esther Dishwang, Kuheube Pame, Ichubui Ilamchame, Paulei Samzai i le Ringdi, Suidau le Neume, Hingdagongbe, Agobe, Bami le Pame, Samsam Neume, Nangkamlak Pame nai Kinung i le Nring ne penui ruak ibe ne heleu teluia gai gu lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.